Jon tun al weti mi na men sapen deo mo feskin al weti ba ri weti ri sapti na kaer men lolo ri pospos am sapti tatin men lolo ri men meori na weti ne sapti na kaer men lolo na simen school na lagun ne no school na nursing na weti sapti na kaer men lolo na school wan na lan vera men gavman. Am na weti kina nia miur kina. Am na latok na serto men mero saprum samin lolo sitawer na kawer na atanga na pupelik na puspus na ataro sakna na weti sapti weti siti takol. Mana erwan men liwatu na waro sakna sitawer lolo. Wawan te ele 1972 kamben sima siwererik am na lan ya na mekuin wawan 5 years. So ran si ran teme ran sima tao na wet wor na wala kiri sape takol na o na wekal welu towolu. Wawan na rono school am na iti mana siwera tan na ma siwa ma ke ate wetia insermena ke agna morda telegi. Wetla pinigin wetia marta orda telegi te ma or siwera tan morda telegi te am or siwera tan. Am morua na mor jurdev am na taro ri sap takol. No wera o mi na taro won wera na si o na si ma am mor rivrib na wara wena sap takol. Mi uri kina wan do wawan te ele 1976 na si ma e party am na ati wera ewa not e party. Ati wera lap mana wara mi uri isi tevdo. Na sip domin school na sip mamak na taro sagi na sure a ipe mi ma women lolo ne na kabar sita wera na esa purun na witi a kina tita gol. Em mi lolo na kabar sita wera wawan te ele 1977 na sima wera siwa malo ne wunik na saprowok na walak tan o na pupelik pupelik to na taro saprun na weti tita gol. Em o ati weti na sap tita gol na wara men loron wena o ruri to or tupsak na wara na ron lolo sap tita gol. Wawan te ele March 27 na ulura pit poni March na ulura pit 1978. Na rono weti atu orta ina lolo sap takol en ron kina di pasta war te wan na konkon tap wan mal. Amin ro gol me inda tiwa na wan wai nikin na ori nikin sima wai na en wena am na wetlapi nikin ro lolo. Amin wetlapi na wetin temat na kawer sita wer lolo. Me inda wetlapi nao na re tinsi wowor. Me inda ro wowor woki ni no mak me nao ni na mo mak tia mo mak me atu me atu wat belum sure rosana ta walaki. Em ti am pasta mamak men ran kina di na ran lolo resi pupukit na ran lolo sar no limta sar. Ti er men ran kina di na ware soni atu ta wacha taino na mamak tok na susun Sunday school na lan wera men Sunday. Ro elaki mal ta laptena me ni meuri ta walaktan pei o surprise na walaktan o leldo. Wawan morisima wera sando amrira tintin sura wit ma pasta ka tintin wit ma tito o at at wera son elda. Tintin nom na ta o mei atu order nao nin didis lapta nan wera leldo. Nin wetlapta nao wetimana si ati wera mi non church. Wan dei le poni May dasin of rapit 1983. Ia pasta wetupino nin sima dikon men Presbyterian Church Luganville. Inda wetupino wera nata atai na wai atu si wacha nao. Nakawer nata walaktakai nin melum sure nao. Nin melum sure nakawer nata walaktakai. Na warawara nin nata takai atu wacha nao. Atu wacha nao wawan te eli nokowun. Na waro sa i atu talapta na si tawer. Nia venao roto utip tonga. Mo rono jura ri jekjek. Mena rankin mamak. Ma atan mamak mena venao petan orop. Mena ran duai. Ema van mena mamak mero vena roto utor sen. Mam ta mak tok na vae atu tam dan ya. Mamak mam ta lapta inikin. O na taro wetlap emiu ri roto pa ri walak tan ya ri kina na ta walak takai ko wet limlim ta. Ri ni ta walak takai sap ta gol. Atu taro ma go wet pupur. Atu taro ma go wet pupur sima menikin manikin wet melung suru nakawer ni ta walak takai. Nakawer ni ta walak takai puspus ni pupulik ni lol kekar mi tuam ni wet sasarai tuam. Nakawer kena atu sap taro ma go walake ni temat nakawer topus taini. Atu taro ma go sima ribit inikin men na mamak o tutun beb wetan ran. Atu taro ma ko a evera nin taro ma ni walake. Vera ta a oma to tuai simas serme Yesu. Yesu simai te lapi ni gan meur. Meur ta roprop. Yesu simai mat men kat suelok sur nom na kawer. Niko ni ta lata ro pupuket om tu sima yes lio yes son no. Sima menikin menikin lapi niko ni pupuket ta sap pupuket lolol. Yesu tupto men na matkin lolom. Nin tara manin sima men lolom. Si te er meniko ma pako lan matkin lolom. Nin pis sima lele ro tua. Rangina e ran talel. Kusondo likoto. So men ni mata teli niko moni sapupur sap tiriom. Siriom si teme van men na towa ni awa ta sir towa awa sapis resi sir. O pani pupur kinai mani sima me Yesu. Yesu o ananu tomin suri lioni ta na mule. Mena wen simai simai laro no towa ta om towa inau. Sai mena towa na ta ananimin. Atua ko limlim ta ko sanda weda pano nom rangina. Atua watsai niko ma ko limta dan lion kinat. Wan roprop. Amen. Avau Pala Malapa, fin mai kainga Imere. Ofi kelesia fartap, baptaisia avau wewarak, iroto i fare mandua, ofi tangata, ofi kelesia, ofi mangi fartap, ngai sara loturanga Sande, mai ofi mai fefeau Sunday School, 1970 ngai mai 1973. Mo tuturu mangai evangelistic campaign. U tau sei pau fei kelesia. Sa ngai fururanga mauri fanga naniak. Te unuranga i plaka avau. Te unuranga velosia avau. Unuranga bisrasara, na mauri fanga bisrasara. Au sai Iesu Kristo ngai mauri fanga naniak. Awei mila i fare, nana foranga ngai ya, iroto i fare se nufi no ngatama. Ose na soina karatiu. Ose lotu soina karatiu. Wefanai wosien na naniako. Weweta observer. Wesi tau 16. Atau na fi atau ngai tu nurang mas. Atau na fi atau ngai mauri fanga naniako. Avau masu. Au tupu feyeri ki ngani. Na po fedas. Tau 1978, utaro ai fare. Nufi na watama. Fafare i ronga tilikita. Soina i tamaro e faru soina avau. Ufima marateu. Sangai morifanga na mateu tena foranga. Peitu nuranga mas. Funani ratu ngai makauku. Laka ngai ratu ngai makauku. Fanumi ratu sararea. Ngaia marameon. January ngaia, July 1978. Ona bofe tasi taiao na 9 o'clock. Ratibu kaset itasi. Angoro Christian Endeavour, ati sisi takamo nani to sendati. Ratibu rege nangai kaset, ngo rat muna rufango nangoro. Sana bongani teibu na ruanga i tangoro ranga rufango na, fimei tavana uranga. Na tangata tavana. Sana bo fena wena fifare. Finiake, fare ki taiao ngai 9, nangai fare. Dat nomai tene. Kaset uro rongongan. Mat kaset na, i basa mai, atisi Sam 131, i tako sei asamasamaranga na eklesia, e fanai fatap, ngai loturanga sama niranga. Ngo, e fidara na niaku, ukamo teiao. 9 o'clock, 10 July 1978. Fei fanaunga Iesu Kristo fei mangai tupuku. Lo ne decision na niaku. Teiao ngani. Tongo sungia avai mare langai tu marangai. Kapra ne pau skare tangaia. Pakita. Ngo, usa bro na matato me wits. Tongo mita mara uplakai ratu. Nani na, temo ngaia, morifanga tuai. Temo ngaia, sare ki nangaia, matengasa. Nani na utoro. Nani na, kama Iesu Kristo, i personal, tedi ki na niaku, morifanga na niaku. Ratako mai, tu siaki toros, ane na matu soina. Toro. Utang ratu sa sai. Fei muriranga na niaku, fei tera na niaku. Esa kat munu siabau. Oke muru kat saburaki. Kat play mo ndau. Sa fei ki na niaku. Oke tok sengko tu nani, tu meranga ngo meraman. Nani matato tuai. Patuaki nabau. Fauranga fin mai. Fei, tedi na niaku mantisoka ngai morifanga. 9 o'clock, Monday taiao. 10 July 1978. Efei beretei na niaku. Iesu Kristo ngai morifanga na niaku. Matara, i tok 2 Corinthians 5:17. When anyone is in Christ, is a new creation. Old things passed away. Behold, all things become new. Atu ba soina kotiu. Pafetai. Nem blong mi Marjorie and mi wok long Presbyterian Church. Mi glad blong tekem smol taem ya blong save serem wetem yufala abaot testimoni blong mi, hao nao mi kam blong save laef ya we God hemi wantem blong yumi gat tru long pikinini blong hem Jisas Kraes. Taem we mi smol pikinini yet, mi no save wan samting be mi bin brought up long wan gudfala laef. Taem we mi smol yet, mi stap go long Sande skul and papa blong mi mo mama blong mi oltaem oli talem olgeta smol smol stori long mifala we i helpem mifala tumas blong save Jisas Kraes. Be long taem ya mi no bin stap andastan gud, olsem mi harem olsem wan stori nating nomo be mi no save gud abaot wanem nao Jisas hemi stap mekem long laef blong yumi. And taem we mi smol mi stap wetem mama blong mi, and taem mi stap stat blong go long skul, mi livim tufala be oltaem taem mi go aot blong stap aot long tufala long sam wiks o manis olsem, mi stap gohed blong lanem abaot Jisas Kraes long laef blong mi. Taem we mi bin go stap wetem olgeta granperens blong mi, oltaem oli no traem blong lego mi se mi stap longwe, oltaem oli kam blong askem long mi se mi mas traem blong tekem pat long olgeta famili devotions o famili wosip long naet o long moning olsem, blong mekem smol prea, and hemia hemi helpem mi tumas. Gogo taem we mi livim olgeta mi bin go long Ulei, and then from Ulei mi go long Onesua, and taem mi kam long Onesua nao mi lukim hemi gud tumas from mi bin lanem plante kaen samting we Jisas Kraes hemi bin mekem long laef blong yumi long wol ya, and mi bin serem laef blong mi wetem plante narafala studens we mi luk hemi gud tumas. Be long taem ya mi no rili save gud wanem nao God hemi stap mekem. Mi harem stori blong hem be olsem mi no luksave gud. Gogo taem we mi bin go long Solomons blong wan trening blong mi long 1 yia. Taem ya mifala i gat bigfala pat blong stap tekem wosip long olgeta sevis blong mifala we mifala i mas serem wetem plante narafala man blong ol narafala pleses long Pasifik. And long taem ya mi luk se hemi wan bigfala help blong mi. And mi luksave wanem wok nao Jisas hemi stap mekem long laef blong mi. Mi faenem hemi helpful tumas from long taem ya mi luksave wanem nao wok blong Jisas long wol ya, and wanem nao hemi stap mekem long wanwan laef blong ol man. And long mi, plante taem, taem we mi luk se mi gat worries o trabol olsem, oltaem mi mas tingbaot blong kambak long hem, and mi save se God hemi no lego yumi. Tru long Tabu Spirit blong Pikinini blong hem, hemi stap kam klosap long yumi oltaem. And taem we mi luk se taem we mi stap long Solomon Aelans nao, hemi wan bigfala taem blong mi we mi bin kam blong save gud abaot laef blong Jisas Kraes long mi. And long taem ya mi stap tingting strong nao se taem we mi kambak mi mas traem blong gohed long wok ya we mi stap mekem long Solomon Aelans. So taem we mi kambak long Vanuatu mi stat blong wok. Mi kam mi no bin joen long olgeta wok blong jos. And taem we mi stap, olgeta taem we mi gat i fri nomo, mi no mekem wan samting. Be oltaem taem mi stap olsem mi gat worries from ol nara fren blong mi oli get used long laef blong taon, oli stap go olsem be mi mi stap nomo. Gogo mi tingting, so ating i gud mi mas go blong joen long youth fellowship. So long taem ya mi bin joen long youth fellowship, and mi bin tekem bigfala pat long youth fellowship long PMC, and mi faenem hem i very helpful long mi. And mi luk se God hem i bin yusum mi tumas long wei ya we mi bin wok wetem olgeta youth fellowship. Mi helpem olgeta long wok blong olgeta mo mi tekem pat tu long olgeta devotion blong mifala mo wok blong youth fellowship long Vila. And mi stap gogo taem we mi mared. Ale mi no moa joen long youth fellowship, be naoia mi stap mekem wok blong PWMU. And mi helpem PWMU, mi tekem wok mo mi mekem wok blong olgeta, wanem we oli askem, mi traem blong helpem olgeta blong mekem blong olgeta i luksave wok we God hem i wantem se yumi ol woman i stap blong mekem. So mi glad tumas long wanem we God hem i bin mekem long laef blong mi. Taem mi smol mi no luksave, be taem we mi kam long taem we mi luksave mi wan se God hem i putum yumi long wol ya blong yumi traem, blong yumi mas mekem wan samting blong hem. So mi luk se naoia hem i stap yusum mi, mo mi stap luk fowod se bambae mi save mekem moa wok blong hem. And wanem we mi luk se mi stap go blong hem naoia, taem we ol woman oli askem mi blong mekem wan samting, mi no rifius blong mekem, mi glad blong mekem. From mi save se God hem i putum yumi long wol ya blong taem we yumi stap, yumi no stap nating nomo. Mo yumi traem blong helpem narafala man blong mekem blong hem i save luksave wok blong hem, mo i gohed blong i joenem yumi blong yumi save bildimap wok blong hem long wol ya, blong yumi ol man yumi save liv long gudfala laef we God hem i putum yumi long wol ya blong yumi save liv blong hem o sevem ol pipol blong hem. So mi luksave se wok blong God hem i tru tumas. Taem we yumi mekem wan samting, yu harem se ol man oli prij abaot toktok blong hem. Hem i tru, yumi ol man i traem blong mekem se yumi no luksave, be God hem i liv mo hem i wan tru God blong yumi. So bifo mi klos, mi wantem tekem smol jans ya blong yufala blong lukluk long Jon japta 8 ves 33 mo 36, we God hem i stap talem long yumi se bambae yumi save trut ya, mo trut ya bambae i save mekem yumi fri. Mo sapos Pikinini blong hem hem i mekem yumi fri, bambae yumi save fri foreva. Mo hem i helpem mi tumas. Oltaem mi lukluk long toktok blong God ya, mi luk se hem i gud tumas. From taem we yu bilif se hem i tru God, mo wanem we hem i mekem hem i stret tumas, yumi save liv foreva, mo wanem we yumi lanem, hem i mekem se laef blong yumi hem i gud nomo. So hem i helpem mi tumas tu, from mi faenem se long toktok blong hem, hem i mekem man we hem i fraet hem i gat faith, mo man we hem i no gat hop hem i gat hop, mo man we hem i stap bilif long ol giaman relijen hem i kam wan studen blong skripja. Mo man we hem i harem nogud from sin o problem blong hem, God hem i givim niufala laef long hem. Mo waen blong Tabu Spirit blong God hem i givim gudfala kwaliti blong lav, joy mo pis bitim waen we wol ya hem i stap lukluk long hem. Hemia nomo, tangkiu tumas.